Picciotti di Sicilia a tutto tondo, taliati chi c'è ccà. Sono queste le brioche gelato che facciamo qui da Quartararo a Palermo in particolare, ma in Sicilia, vidi chi c'è ccà ora. Vedo, allora è pesantissima, l'ho presa in mano prima per darla a Carlo, ma è veramente, scusami, pesante. Me la sono messa in mano da questa parte per bilanciare il peso di Vittoria. Ah, è vero, giusto. Capito quanto è Vittoria? Vero. Ma ora andiamo a vedere come si fa. Sì. E come si mangia soprattutto. Perché parliamo comunque di eccellenza siciliana, gelato artigianale. Uno, due, tre, andiamo, picciotti. Io già ci ho. Preparati perché da questa macchina sta uscendo un'eccellenza siciliana. Io pronto, sono pure col grembiulino messo già, amore. E vi diremo anche che gusto è. Eccolo qua, il nostro gusto preferito, il pistacchio. Ora ci facemu i carezzini, perché noi pure il gelato trattiamo bene, non mangiamo e basta. No. Carezzini, è bello, ora lo decoriamo e poi dopo lo mangiamo. Ah, voilà, onde. Talìa chi c'è ccà, putemu muriri veru, talìa chi c'è ccà, pistacchio! Margherita ora ci prepara una brioche pi comu si fa ccà da Quartararo a Palermo, guarda. Ovviamente. Sette veli. Sette veli, sì. E il pistacchio che abbiamo visto poco fa. Certo, certo. Però lo vedi come? A palettate, amore, a palettate. Non avevo fatto qua a pallina, amore. Tu hai avuto questa fortuna, sei venuto a finire qua dove il gelato lo facciamo con la paletta. Grazie Margherita, guarda bella brioche gigante, amore. Aspetta, amore, che non si vede, facciamola vedere bene. Guarda, guarda bene, guarda bene. Esatto, con la panna fresca. Ora guarda, questo per me, biscottino per te, amore, prenditi il biscottino. Ah, bravo amore mio. Ti faccio vedere una cosa, la vedi questa colomba pasquale? La colomba, ovviamente. Ovviamente al pistacchio. Ora lei la fa, guarda, la farcisce. Sì. Ci mette la glassa di sopra. Ecco, poi le granelle, però io ti dico una cosa, ora ti fazzu vìdiri comu m'a manciu sta colomba, amore. Sì, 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 sì. Perché qua anche la colomba mangiamo in modo particolare. Vai, granelle di pistacchio e ora si mangia. Guarda chi sta facennu Aurora. Ecco. Sta tagliando la colomba in diretta. Ripiena al pistacchio. Talìa ccà, talìa ccà che già si vede, bella crema al pistacchio. Ma questo lo devo assaggiare assolutamente. Aspetta, ma che cosa farò ora? Sì, dimmi. Questo di qua gelato, io glielo appoggio qua. Ehi, colomba. Ci ho messo, vero? Mamma mia, vero, mamma mia, talìa chi c'è ccà. Ci vuole fortuna nella vita. Però basta, nun ci pozzu cchiù, m'â manciari. Ma non resisto più. Grazie. Talìa chi c'è ccà, amore. Guarda, si aprono i cancelli per inquadrare queste belle cassate siciliane, simbolo della Sicilia, e poi talìa chi sono belle fatte ccà, pari un bomboniere. Un'altra cosa che prima o poi assaggerà mia figlia, che è buonissima. Sì. La facciamo solo ccà. Sì. Sai cosa sono questi? I conetti. Conetti gelati, il mio preferito è caffè, me lo dai uno caffè? Certo. Talìa chi c'è ccà, amore, talìa chi c'è ccà. Grazie mille. Talìa chi c'è ccà, guarda, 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 ah. E, amore, vuoi tu? Ma tu non lo puoi mangiare, va va, va va. Ah. Allora, ci insegno una cosa a mia figlia. Sì. Vieni qua, avvicinati. Allora, amore, oltre il gelato, col gelato, oltre le brioche, si fanno chisti ccà, vedi? Guarda. Ah, ti piacciono? Sai cosa sono? Sono torte gelato, amore, tronchetti, vedi? Vedi che sono belle, guarda, li vuoi? Li vuoi? Ah. Ci sono tantissimi gusti qua, vedo, eh? Pistacchio, la mousse. Allora pigliamo, amore, ora papà si mangia il gelato e poi ti pigliamo. Guarda qua quante pecorelle pasquali. Ah, ma tu già in mano ce l'hai. Io già pigliavo, talìa pezzi di martorana chi c'è ccà, amore. Questa l'abbiamo presa per Vittoria, pecorella, eh? Ma profumo, talìa profumo che. Però se la mangia la mamma. Vabbè, però picciridda, cosa ci avi a fari manciari? Ca ni putemu manciari tutti cosi nuatri. Per oggi abbiamo fatto il pieno di zuccheri, amore. Per oggi possiamo andare a casa. Basta, per oggi, ma torneremo presto. Poi, guarda qua, amore. Grazie. Ti regalo la pecorella. Ma voi venite a trovare, tanto sono sempre aperti. Ci vediamo da Quartararo. Ciao. Ciao, picciotti. Siciliana Sud-Est 2207. Così mi potete confondere, sicuro che così. E via Osorio 112. Brava Aurora. Ciao picciotti, seguite il nostro video e buona Pasqua, chissà chi pezzo che mangiate.